Сир дешудун, Дагъыстан Республикайхъад гьазырни сенбишкван тарих водун. Азыр сенбы, хаӀтта асырбы аткӀын ихьейд, хаӀппананбише йишди арал гьуьрмат авхъахъа вобна йишди миллетбишди адабиятна, адатбишда. Баругбы, къайыбы, бендибы, вахтыке ахуйн кӀеджарбы йиссейни хиваршин тасдикь водун йишди тарихни кӀоралина. Сайиб мани Дагъыстанни йиссейни хиваршини арайл, йиссейни кӀорани тарихкана вобна-вы эгьес эйхьеши ЦӀаӀхна хив. Ассаламу алейкум, гьайна вахт хайир, гьуьрметкван цӀаӀхбишин миллет. Йишин къийнин телеверилиш водун ЦӀаӀхни хивенче. ЙыӀкьнекни асырбише ешмишейхьени арабашини алиме Закария Казвини джуни китаббише ойкӀануд: ЦӀаӀхна хив вухьана хаӀбна шагьар, эйгье манкъве. Мани хиве ыхьайн 12 000 хав. 11-эсти асыре Сельджукашини везире Низам аль-Мульке алявъуна хаӀбна мадраса ЦӀаӀхни хиве. Оьгийни вахтас савкӀу, мана мадраса университет хьинне вухьа. Мани мадрасе хъаӀтхъийн телебабишин до хъитхьу ыхьа гыргыда дуьнье кичӀад. Мани мадрасе йыӀкьнекни асырбише откӀун ыхьа чӀекӀын китаббы дуьньелни кӀорани тарихни гьаӀкӀе. Ман тарих откӀунийн китаббишда йыӀкьвалла вухьана 80 кило, эйгье вод ойкӀанни китаббише. Къийнийни йигъыл мани китаббишке ахуйнбы саджу тикабы. Ман сабы гётхьун аткӀынимбы даӀвъийбишди цӀабише. Тарихе ойкӀануд, ЦӀаӀхна хив гёхьанавъуна кьоӀни яӀххъей. Дуьззуба, 19-эсти асырбишехъаме цӀаӀхбишди чӀейилбишилхъа абайли вухьайнбы хаӀппа гьар джурба-джур миллетбы даӀвъийбишква сана. Гьиб арабар, хъигьна грузинар, монголар, туркар, иранлар, меб туркар. Ахрен даӀвъайква цӀаӀхбишди миллетни чӀиебишилхъа абыйнбы вухьайнбы Россияйна империя. Ахрени цӀаӀхбишди султане Даниял беке миллетква сана сарчу джосыб таб вухьана ахре цӀаӀхбишин миллет. Ахрена султан цӀаӀхбишди миллетна ыхьана Даниял бек. Мана ыхьана султан цӀаӀхбишди чӀиебишда, ЦӀаӀхни дерайле гидгъыл Илисейхъаме, къийнийн Азербайджанын чӀиебы. Тарихни откӀунийква, ивойбишква сана, султан джуни миллетква сана, чӀиебишква сарына са джиге Россияйни империяйк. Амма хъийгъа, 4-эсти июлыл 1844-эсти сен, ылгъучӀуна Имам Шамилни сурахъхъа. Къийнаме зы азмиш эйхье ыхьа, Аллагь кӀелхьанаъу, шариатыс табы дехьа. Къийниге шахъа кӀын гьаъа зы хъоркуни яӀххъылхъа салес. Имам Шамилни сурахъхъа мани джуваббишква сана ахрена цӀаӀхбишда султан Даниял ылгъучӀуна. Манбы Даниял султанын кӀынин джуваббы ахрен. Мани джуваббишле хъийгъа Россияни императорни солдатарше гёхьанавъуна цӀаӀхни миллетын хивар, битун ЦӀаӀхни дерайлин хивар. Мани даӀвъе 50 игид цӀаӀхбишда хъикӀу. Хъийгъа совет гьукуматни вахтал, дин гьидайсарни вахтал хаӀтта китаббы аткӀын. Мадраса утӀум гьавъу, манчиле хъийгъа ЦӀаӀхни хивни мадрасайна хӀане кӀабхана. Йиссейни баругбише, хейибише, алайни аваданбише шакӀле эйгьен, тасдикь аъа: йишди миллетыхъад азырбишквайхъан маданият водун. ЙыӀкьнекни асырбише ЦӀаӀхна хив ваджибна, хаӀбна марказ вухьа. Манкини олчибишква сана, мана хив шагьар гьисаб аъа вухьа. Мани хивенче Кавказылхъа исламын дин ерлешмиш хье гидгъыл. Дагъыстанни тарихни хаӀрни илимчи Амри Шихсаидовни джуваббишква, ЦӀаӀхни хиве 1075-эсти сен вухьа ачмишавъу гьакӀке хаӀбна Северный Кавказыл мадраса. Мана ачмишавъу вухьа 13 сенна гьихъа доюкани, дуьньейк до хъитхьуни университетле Италияни Болонья-вы шагьарени. Ман гьисабаъа ыхьа гьакӀке йиссейн университет Европайлин. ЦӀаӀхни хиведин университет эгьес эйхье гьакӀке йиссейн водун йишди гьукуматыл. Университете гьазираъа вухьа гуджнан алимар, са диныныджаб деш, менни илиммишин алимарыб гьазир гьаъа вухьа, астрономиядин, математикадин, мебын-мыб. Медресе цӀаӀхбишди мизелхъа сакӀалаъа ыхьа чӀекӀын динни алимашин китаббы. Хъийгъа ман китаббы сакӀалаъа ыхьа менни мизаршилхъа. Сайынган ман китаббы ахву водонбы къийнад. ЦӀеппийн алимар мани университетенче гъебчӀин вухьайнбы цӀаӀхбы. Иракьыл, Сириял хъаӀтхъийн. Хъийгъа сабкӀыл хъабыйнбы йыӀкьаӀлхъа ватанылхъа дин, илим яймишаъас битун Кавказылхъа. Мана мадрасаджаб деш вобна. Мана гьам мадраса, гьам университет, няъас ва иве везир Низам аль-Мульке мана алявъуна университетын дохьинне. Шу инамайи гьайни мадрасайн азырылхъа аткъурун сен водун. Асырбына гьайни мадрасее хеппа алимар гьазирал. Асырбына гьайни мадрасее илим алгъавчӀу. Хъийгъа ман алимар абкӀынинбы Дагъыстанеехъа ва Кавказылхъа, манса хиваршеехъа дин еритмишаъас. Медресе эсти, медресе эйгье водун, айни сен мише эсти, 1000 сен эйгье водун эсти. Ман медресе алиин Низам аль-Мулк, вейни Селчукаашда визир ыхьа. Мана ыхьана эсти, манкъус илим кикана, манкъус алимар кикана, манкъус научный инсанар кикана ыхьа. Гьаманкъве бикин гьукуматее гьаракат гьаъа, гьаматтин хадын заведение эсти, йишди мизел эйгьи медресебы аляъас. Гьайна ад, ЦӀахни хиве ад али ман хадын медресе, насуи манке вухьана ЦӀахни хив, шагьар вухьа, гьайна Закария аль-Къазвини ван учёный, ман 13-й векни учёный, алим, манкъве эйгье вод, гьайна ЦӀахна шагьар, гьамна шагьар ний, мана вуджуб, ман мишина марказ ний, гьайни джигайна. Гьайни Дагъыстан, гьайни югна эсти. Гонихни маъад адудун гьайнатин джамаат, гьайнат гьамиша, гьай джой, гьайна йишин шокин инсанаашин джо, эсти ишайшли Аллагь хабар ба. Джой манбише акъакъа эсти истиъмал къарар, джой манбише эза. Гьаман гыргын карбы манкъве эйгье, де, ыхьан инсан инатте ина. Манкъве эйгье, манбишкъа хурун даварар, мани хурун даварашке манбише някъ пале ват, гирисе да ават, гыргын ават, манбише озо, сыкӀыл озо, сыкӀыл ина, мамна джо хай, гьаште озо хеса сабара манбише. Сук кнена джо. Гонихни манкъве ина. Цитата хат касте за гьайна, 602-й страница, он отмечал. Манкъве гьайна, гьайни медресе, гьайна паччагь дешур джохъа. Амма джохъа алим вор, джо имам кас, имам вор джохъа, имамее джокасана кубара, имамее джос авазаба, джо ба. Гьаманче, гьамани имам Шафиини мазгьабыкасана гыргын карбыд гьалляъа эсти. Гонихни гыргын гьаман шагьарын, гьаман ЦӀахни шагьарын инсанар Шафиини мазгьабукан ушибу эсти. Инсанар, мусурманар. Гоне манкъа инана медресе водун, алии Низам аль-Мулки, Селчукаашда визир ыхьа мана, гьукумате къотесте инсан эсти. Гоне мани медресее ад дарс вод гьеле, са динын джад дарс диш гьеле. Маъад гьеле тарихын дарс, маъад гьеле нишин, тиб ва эйгье йишди мизел, медицина дарс вод, дохтурийваллайн. Гоне маъад тарихын эсти, география, математика, арифметика эсти, гьаман гыргын гьисабын наука, гыргын мамама, гьаман маъад, джо гьаман дарс къадалини. Ина ахаву, медресее инсанар эсти, йишди мизел эйгьи общежитие эсти. Гонихни гьатта ина откӀун вод. Гьар медресе чавуз эсти, дарс берин муаллимыс условие водун эсти, зарплата кьне, манкъус эй вузе садавар олее, сыкӀыр олее. Аши зиман джамаат киле йизын давар на, йизын сыкӀырна вухьа. ГьакӀеда водунбы мани имамын джавабы? Ман джаваббишис шакъад тасдикъ авайкӀвен хетта китаббишее, тарихни гьакӀей откӀунни. Гьамни мадрасайне джад китаббишее, гьаман джавабы араб мизел откӀун водод. Ши вухьаймы манчин шагьадар. Манче гонихни манбише, мани алимааше, гьина вобникини алимааше, китабы инин йишди мизелхъа сакӀалы, Мухтасарул Музани, матн известный китаб водун эсти. Гоне имам Шафиин китаб Умму, медын китабы манбише таржума гьавы, гьини йишди мизелхъа, гьамамы емиша ам Дагъыстанеехъа, гьамамы телебабыше къаткъы авайкӀанамы. ЦӀеппийн телебабы вухьай майна, цӀеппийн маъалимар вухьай майна медресее, шакӀле къайхьес, марна мыслитель ыхьа, имам Гъазали, 11-й къарне ыхьана, 11-й веке ыхьана алим ыхьа, манкъун телебабы айна дарс гьеле гибулуха. Мана алим ыхьана эсти, манкъве хатта китабы откӀун. ЗакӀле ацӀа деш, мана алим гьайна ыхьанамы, мукумна мана гьайна ару кез, мана имам Гъазали. Мукумна ина хеппа алимар вухьа. Джабраил афанди, Магьмуд афанди, Шуайб афанди, гонихни инче Абдулвагьаб афанди, Гьазрат афанди, ман чӀакӀын-чӀакӀын алимар айна вухьа, Султан Шейх Амир баба айна вухьа, дарс гьеле ыхьа, даъват гьаъа ыхьа. Манбише айна дарс гьеле ыхьа, джой данче къаткъы къа вухьа, быкырбанан Дагъыстан, даже гьатта китаббишее, тарихни китаббишее са къызахан, гьатта Золотой Орда деше, Золотой Ордайхъа гьамахъа даъват авайкӀан ыхьа инче алимар. ГьакӀеда шакӀле ацӀан Усман афанди, харна ацӀална алим шейх ыхьа, мани цӀахбишди хиваршее хебна гьурматнана. Сай бигуна хабар эсти Дагъыстанни муфтиятее, научный отделее, гьайн китаб гьаште печать гьаъа водун. Манчили йишин шокин инсанар бу, алимар бу, таржума гьаъа урус мизелхъа. Иншаллагь, шакӀле ишти, иншаллагь, шакӀле къаджесын, айчин урус мизелхъан таржумат къаджесын, иншаллагь. Гел содержательный эсти, гел, и джон, асас йишди Горный Магалыс эсти, Цахурский долинайс эсти, Юждагыс эсти, хилидже карбы водун айна, тарихбы, хилидже югун рассказбы эсти, югун джобу, тарихын джобу эсти, манченче югун наставление болду манче. Алимар ини мадрасанчи хеппа хучу къаткъин, саулли камун Усман ал-Цахури шейхин гьакъи. Усман ал-Цахури хана, манкъуна дикёрна айна Цӏахия, ман о зияратил бастуру, манкъуна диким духун Гьазрат афанди, мана хана харна алим, мана хана шейх, тарикъатна, манкъуна дихс югун эсте, урус мезели блестящий образование о. Манкъуна, ман Усман афанди хана шавуна, Жабраил афандина маъзун. Яни Жабраил афанди мамыс иджаза ву тарикъатин. Манкъуна хай шариатын илим, манкъуна хай тарихын илим. Гьай китаб къадаркъанга, манкъа вуха, ман арабчи мезоб манкъа вуха. Гьаште аман манкъве откъинин кар шаки къаткъас ахадеш, къаткъы мега, къанмиш окедеш, 40-мен словарь атмыш аска, манкъве откъинин кар таржума асти мега. Гьаман манкъа арабчи мез вуха, гьаман манкъа илим вуха, гьаман астрономия вуха, мани Усман ал-Цахурикъа. Вуж идики ханани хиве ар, айна медресе дарс буду, айна манкъуна Аллагьын разный рассказ буду, дод ина китаб буше эсте, яни палах, на палах книга эсте. Гон вуж пес гьижра ини шейха. Ликет ве ина хивом, ашакратан иште тахураш, ишти хивом, геллеси махалкӏан вуха. Къилина махалкӏан вуха, декъадин махалкӏан, къилина нахъабан вуха. Мани хиве мана, манкъуна зиярат, мана ма бастурун зы, сабара са йицӏле сен гьир, манкъуна зиярат хана, Усман ал-Цахурини зиярат, мана ма, она мамбун кит хавчкана мейдудун. Машаллагь. Мам Аллагь Таала мам важим джан лакам, Аллагь Таала мамшин даража окхам. Иншаллагь, вахту хен, шах имкану хен, ши макам бе букас мамбур зиярат, иншаллагь. Дюзда мани имамын джуваб бу. Къийна алим хархъивхес вукканна, хар хенна кӏынна ворхе, манчин ма имкан вобна Цӏахни хиварше, Цӏахни хиве, Мишлешни, Муслагъни, Джинагъни, манса хиварше. Агар Цӏахни хиве къааблес вукканхе, имаме эйхен, манчисыб имкан вобна. Ши имамул къайивун суал. Имана вахтни вуч имамна Цӏахни дерайна. Къин йигълин дарсыба алгъичӏи, ислам динин гьайни мадраса шаралсан къин нагьбнудум манчина жо. Медресе эсте шени даже гьатта Совет гьукуматни вахтара дайна дарс пӏаха. Гьайна хьай мактаб чик хьайха, средняя школа, гьайна жугьу багъламиш хьайха, коридор хьайна, коридор хьайха, ма хьай класс бу. Гьатта изда едиде ки ма дарс бу, дарс алятаха. Гьайна хьай эсте школа-интернатаха. Гьатта айни Горный долинайнчи, Цахурский долинайнчи хаппа бу ина къаткъы. Илмицӏанчи, Мишлешанчи къабали, разный хивашинчи къабали, гьайна дарс алятаха. Разира имаме эйхени джувабышка. Гьакӏеда шакъа чӏекӏын алимар вуха. Мамишда ях аву хушинаб алгьас вуккан. Гоникне Совет гьукумат жо ухаме аткӏын мега, инче къавна медресе къаву, мазик къаву, мактаб шас тизи алио. Гьина эсте гьаште чкана ши гьаракатан дарс гьелес. Гьатта пандемияни вахтал ши онлайн дарс гьелеха, интернетин ши дарс гьелеха. Гьаште, алгьамдулиллагь, шакъат имкан умна. Даже гьатта шагьарбишенче, менни Урусиятли абин гьайна ишин шокин, ишин цахурашин ушибу месе, мамше гьайна джон ушахар якъилав, гьайна ши дарс гьелен мамшис. Къуранын дарс гьеле, арабский мизен дарс гьеле, кубун дарс гьеле, эсте нравственный дарс гьеле, адабият, мамши гьаракатан ма, мамш ушахарс хат къас. Къикъыцыкъ мам Урусиятл къабкӏу мега мамшка мусульманивал учит ахадеш. Мамшка хотя бы Къуранын уджухи икеджин. Ши гьаракатан ишти атабабеши шаса къайихарин дин. Ши аман сахаб, аман ушахар сахат къелес. Вубум эсте ушахара къалесен, гьи зы студент нагъажара на хайна къаренга, гьайна дарс гьеленга, жос фикри ахин манкар бу, жос хаб кукана ку, жос хатхай наставление бу эсте. Къуран гьаште чкан жо эйн, гьаман гъу шас дарс бу гьувай, дарс бу шас ишти йикӏе, гьаште чкана мейду дума, гьаманчин ши гьуваджима гунагьбишки, гьаманчин ши гьуваджима писди карбишки, гьаманчин ши гьуваджима, адаб харкъынна ацӏахес, гьаманчин ши гьуваджима, ед-деккис гьоьрмат ас, гьаман ма ахама эсте, ушахивале гьувайн дарс, ушахаш ахан чакъ хеп камегат, 40 сен тхен мамун йикӏе ахама. О, Цӏахни хивашна имамна хулилле сен, хулилле сен къарина майна. Аллагь, асада дашсы студент нагъажар арали эхинан ике. Мени жигабше шакизлар, баба юрт, мени жигабше имамна ыхана, хариджил хана эсте. Ну, всё равно изин йикӏ эсте гьайна жадат эсте. Эсте, святое место пусто не бывает. Агар зы медет эйнке, мерна ворхе, къаткъына, мерна ворхе, айна къалесте инсан, зы муфтиятет эйнке. Ишлемиш хесте инсан ворхе, зы уже орзуна, зы уже къас хана, 40 сен одун. Зы жаванашкилет эйн, аман къаткъасты инсан ворхе медресеяр, къаткъасты инсан ворхе Махачкалаяр, мени шагьарбише, пожалуйста, ши мамшис условиябы да асыма, ши мамшис гиргин эсте условиябыд, стипендия да асын аккуратный, ши ахам мен гиргин кумага да асын, саджо къаткъеджин, саджо ата-бабеши шас гьабсырна дин, Адабият, гыргын аман хъаьтхъас, иште ушахарсахъа хъелесте инсан, икеджи ва, къызыкъ шава эна, ши бастыран инсанарке вухьес кканан, дюзюра бастыран инсан. Гъунагьна къисмат, гъунагьна аркан хъаьтхъас нин кен ос. Гыргына ислам. Къуръане Аллагьу Таала эйгьен, маъна водун манчин: Аллагьу Таала дуьзюн яхъылхъа гихьуна инсан, шавукъ джар мана вадиласа хъаас деш. Аллагьу Таала вадилина инсан, шавукъ джар дуьзюн яхъылхъа хъаас деш. Гыргынмы ши Аллагьу Таалайке уммесе, дуьзюн яхъылхъа хъекенар, къычоркъун яхъылхъа анар, ши саджу гьеххъас ккан Аллагьу Таалайке: я Аллагь, шас вукканмы, ши вукканмы, гыргынмы гъу дуьзюн яхъылхъа, шас вукканмы, ши вукканмы, гыргынмы гъу гьивадже, зинайке, ширкке, гунагьбышке, чӀакӀыни гунагьбышке, хуруни гунагьбышке, гыргынчике гьивадже, ши аман Аллагьу Таалайке гьеххъас, иншаллагь, Аллагьу Таала ши гьиваджесын писин карбышке. Саид ахун, гъу хъаьтхъинани, ненин шени, нен жиен, нана вахт кана гъу хъаьтхъи жо. Зы эйгьени килише, но ца зы вай. Иште Дагъыстане, иште маъаллимааше, зы Махачкъалеед хъаьтхъи, Хасавюрт, Кизилюрт эсте. Дагъыстане алимар, гъуни хариджеед хъаьтхъи, Сирияд эсте, чӀакӀын маъаллимааш. Гъуни хине, закӀле йизди маъаллимааше эйгьени ки: гьайни Дагъыстане вухайкинин алимар, гьаште Дагъыстане вухайкинин алимар, макум алимар шукӀле къавджес деш миняна. Гьатта хариджеед къавджес деш. Зы эйгьени, ман, наверно, ман мушис, наверно, экичи гьарункъус джуна ватан къавмуша. Йизди маъаллимааше манбы эйгьенгъа закӀле. Ватан къавмуша нагъа, зы ватан вуккан экисон. Зы убедиться хьана шахъаб кинин алимар, айнакъ буну. Гьаштиму алимар эсте. Макум алимар шасахъа миниджи ава кес деш. Ши сенита аскан гьайна илим, гьайна Дагъыстане динна илим эйде. Динна илим, гьатта, альгьамдулиллагь, шени Урусиятылеб хъабайлим, Татарстанылеб, Башкирилим, ченса шагьар, регионмишинче хъабайлим, Дагъыстане хъабакъам, хаппа. Имамыка гаф хъаттипхын, манчиле хъигъа имамее шакӀле гьагуйнбы китабхана, няадий гьаман китаббы саъу гьивадже, гьиджоне мани китаббышее откӀун. Къийна ши ЦӀехни библиотекее вобум, ЦӀехни мадрасайни библиотекее водум, ня йиссейн китаббы гьиваджу, йиссейн китаббы вод оьгини айни мадрасайни алимааше откӀун шас, геледжагъыс, тарихыс ахуйн. Сауликан машалесин эл даражи мани китаббыше гьакӀе, манчид тарих ки ахуйни шас. Конечно, миште мактабатеяд, гьатта библиотекеяд китаббы ха, гьайма сикӀинмы ахуйм одум. Сабара китаббы инсанаашхъа джони хайбышее водум ахуйм гьиваджим. Ши гьаракат гьаъан гьиваджес ман китаббы, няхъте уфтанда чис условиебы аас, гыргын аас. Китаббы гьиваджес ккан, конечно, мама иште атаву беш асырын китаббы, иняа водум китаббы тарихын, иняа водум шариатын китаббы, иняа водум медицинайн гьатта китаббы, попадаться эхьена грамматикайн китаббы, фарсийни мизел, арабчини мизелим, тюркни мизелим, гьар джурайн китаббы водум иняад. Конечно, шасахъа йишин гыранын китаббы водум эсте иште атаву беш откӀунин китаббы. Мисал, гьайна адли ки даже обложкабышилид од ойкӀанын ки математический джообы решать аха. Эсте джообы. Примербы эсте. Ман ки математика ишлемиш аха, закат гьеленгъа. Ман математика, сложнейший математика изучать аха, айнад къадалеха. Гьатта ман китаббыд айна мейд водум ман мамышим. А мани китаб иште арай шал ацӀан, хедин иште Осман Афанди, айни хивенче, ходж ин шейхни гьакӀе, ман китабыд, мавуни китабыд гьакӀе, саб. Ман Осман Афанди китаб шаха, альгьамдулиллагь, иняа мейд водум. Несколько экземпляров эсте, шакӀле ацӀан ман муфтиятеяд ман цифрати гьу, вод гьаште, иншаллагь, ман тарджума таасын, иншаллагь. Тарджума кесим манчин, манчияд уфтанда тарихбы джо откӀунин китаббы водум ман. Ман, иншаллагь, шакӀле манчин перевод къеджесын, иншаллагь. Гъуни иняа откӀунин китаббы водум эсте, Шуайб Афандийн китаббы, Джабар Афандийн китаббы ха, джун библиотека эсте. Гъуни хине мени алимаашин, чӀакӀни алимаашин. Гьатта китаббы водум иняа, Мухаммад Вали Аббасна дих манкъу, мана хана уфтанна писарь эсте урус мизел. Манкъу югда ойкӀан, аккуратно ойкӀан. Мани Къуръанбышеяд, мени са китаббышеяд, сабара китаббышеяд, ваш хо сенна гьидин китаббышеяд, манкъун хатӀын китаббы вод, гехаша сакат, ахирей откӀун адайн: китаб переписать ъин Мухаммад Вали Аббасни духай. Мартин жо бу уфтанын почеркна инсанар яман башакъа вуха манки. Ахире эс ин китаб чи отӀкӀун, хетте кар бу шасали, ишти мизел хъаса кӀалавдеш, русни мизел хъаса кӀалавдеш, мама кӀылба-кӀылба имами жуни сурале муфтият сана, муфтиятин чи манса кумак гуж бушку сана, ала амма алики цӀеттин кӀанин айни вахт бишин хъалчасан китаб одон Осман Афанди Алцахури. Мавун китаб ман кӀанин вахтан, иншалла, хъалчасан, ман ишти русни мизел хъатаан, араб мизел тихесан, кьани мизел хъатаан. Арабчи мизел водун. Арабчи мизел водун, русни мизел алгъасын. Азизин чожар, гранын ичибы. Ман китаб чапгъай къааччес, хазираи мана хебна иш вобна. Ман китаб къоучи шас, миллетес хебна шадвалла вобна. Махудни хӀурматукани шейхаршин китаббы миллетес хӀяммашиста барака вобна. Ши ман китаб Аллагьни кумак сана къаткъасын. Манса быд, манса китабыд кӀылда-кӀылда дехӀе кумак элемиш, кумак касана алгъа, амма хетта ишти миллетни гьакӀи, тарихна гьакӀи, яни мадраса хъапкъин инсанашни гьакӀи, хетта-хетта журбажур кар бурдум. Мана ишта девлетиш, мана иншалла важиста. Гуни мчезе абазуса китаб. Интересный, ишти мизне гьадин? Валлагь, жувана. Лап удивительный, эсте интересный китабба шаса къинат. Гьеха араберда. Мани китаб ше отӀкӀинин кагъыз бу отӀахе. Фулан касал къайин гулхъашан гулхъашаса къайна айни китаби авайкин кагъыз Имам Шамил къуддиса сирругьу рахимагьуллагь Даниял Султанов къо отӀкӀинин кагъыз ай ижодун. Мана Даниял Султан, царский войсками эсте шагьар жун резиденция захватить гьехъани, мана Имам Шамилни сурахъ элгъечӀи, гониле мана инагъа цӀахини дирал хани къарор. Ина кае мана, гьай письмоид, кагъызид Имам Шамиле шавулха Даниял Султан къо отӀкӀини кагъызуд. Манчи отӀкӀунан Имам Шамиле ин Даниял Султанкиле, Аллагьу Таала гъугьуна югъун хинжал гьин душманашис, душмана къавакъанас кини гьаве, гъурна эстайна, ну, вуч, ускра восхвалята Имам Шамиле вуч. Гона салам гьоле, жо приветствовать са, айна гони кини вуже наставление гьа, магьача. Гони ин са, скани удивительный жига, одан зес ман жига къабул экен ки мед-мед гьага анкизи. Имам Шамиле мана сравнить ана Умар асхабка. Вуже эн Имам Шамиле къуддиса сирругьу. Ши шадеб кайме ва, изин наибар шадеб кай, изин муридар шадеб кай, изин алимар, къазияр шадеб кайме, гъу ишти сурахъ элгъечӀи ва. Гьамад ши шадеб кай, Умар асхаб радияллагьу ангьу дин алетӀи мега, няпи асхабар шадеб ка. Шинаб гьамаб шадеб ка. Мана Умар асхаб хьана гер къуват кана инсан ка асхаб. Пайгъамбарни асхаб. Мангъи гьамад сара жо ака, мисал гирихьи ука, Имам Шамиле гьамад сравнивать ака Умар асхаб и Даниял Султан. Даниял Султан рукана къуват кана, авторитет кана инсан ка Дагъустане. Гьамад гьайнатин кагъыз бу. Ина кагъыз бу яда камыша сака, разный кагъыз бу эсте. Фулан касе фулан касел къо отӀкӀинин кагъыз. Ва шенче закаталин, закатальский зонин чи инах ойкаран, засака ин кар бу яхкъиле, сманки медин кар бу яхкъиле, маттин кагъыз бехе. Гониле китаб бу шеят гонихин айни къарагъ бушлет эхенки, лап интересный кар бу отӀкӀун, китаб бу шеят, тарих бушин кар бу отӀкӀун, айна мисал эсте. Гуни гьайнатин кагъыз ба эйке. Мама, къада къахьени ина букуни ваз бунами гуаз кайна. Мани китаб биши лекин ахман офтанун кагъыз ман, Имам Шамиле отӀкӀун. Ман эс час мана хебна шадвалла, мана махна херни алим, херни жинни, шейхи, махтун жаваб бу. Ишти Даниял Султан. Йишди Даниял Султан, йишди миллетни духвайлхъа махтун кагъыз откӀуни, мана шас хебна даража, баракат, хебна жо. Ма гьалда махтун жаваб менни шавас гед, шавас гед къисмет эхи деш водун. Махтун барабари, валлагь, гьав иб. Нахури мана гиху чешнайс леккеде, Умар асхабин, Даниял Султан, херна Дагъустан, херна шейх, херна нишис месалас гихи, мана шас хебна месала, на хедин чешна шиманч къайда ку. ТӀарикъатын плакат. Посмести, йишди мизел плакат не яни? Гьайин плакат, гьайин силсила водун Накъшбанди тӀарикъатын. Мухаммад пайгъамбар ки, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Къуръанна дубун, шейх Гьашим, алим Гьашим, асхаб Гьашим, сетта къо, табиин Гьашим гонихине. Юнус Афанди, Лалы Юнус Афанди, Жабраил Афанди, манче ина илк дакъикъа да шут. ОткӀун жо водун гьайнат. Шейх Гьашим эси добу. Гьайнат ала, гьайнат гыргымишин добу откӀун. Мана ханым уха. Гоникин ина водун Хаджи Капкын, Хаджи Шадин плакат водун гьайма. Гьай сабайна хатта водун. Гони душка водун откӀун гьайна. Если гьайна лучше покажу. Гьайна Хаджи Капкын откӀунин жо. Плакат кине къадын. Фланкасайна вушу эстем, Хаджи Мухиддин, Молла Ахмадна дих. Ина дидейн довит араводун гоникне, Камаз Рамазан гоникне, хама доб араводун гьайна, 1318 год, мусульманский хиджра хехе. Ман где-то экен 130 лет назад, где-то 129 лет назад, хама приблизительно вот такой плакат. Хаджи Капкын, шен вахта, авалы заманай плакат. Ман где, наверное, хам хвай ханаха, гивай хан, маттын плакат. Ахрис махпын тарих, махтын китаббы, махтын шакаты, семмана вах, азыр сенмана откӀун гыйна шал хайп хунна, шакат баракат, ман мадраса. Иншаллагь, Аллагьни кумаксана шиважым, сау он шасива. Саид эззым. Чоджера джамашкиле житада эззым. Гьай китаб, гьамише йишди атаву беш откӀунин китаб. Шаке хаште даже къаткъас, даже дюзда ахадеш. Маммише мат тонки да откӀун ыха. Маммише мат Къуръан, маммише мат хадисбы пайгъамбарын. Шариат, хама эсте подробно да откӀун ыха. Шаке хапсыматы кыйни йигъыл, шаке хаман быкырда къаткъас деш аха. Шак йишди али храм, хама пе инсанар, маммишкиле джон ацӀа ха. Мамы заблудшийбы вуха. Мамы суфияр вуха, мамы шен сабуха, маммише ширк ауха, маммише откӀунин китаббы шаке къаткъас дахан капсамат кыйни йигъыл. Шибу не вохе. Шаке не то что маммише откӀунин китаб къаткъас аха. Даже шаке мамы садас да алитас ахадеш. Маммише кахан илим. Илим хакина маммише кауха. Хаштеб, альхамдулиллагь, Дагъыстане ум алима, хамамшин наследника, Жабраил Афанди Цахурин наследника, Усман Афанди Цахурин китаб кадакъан алимар ум Дагъыстане аш закле ацӀа, зы эсе, зас нашкаке, гьай китаб, Усман Афандин китаб йизди хамазаше, йизди хамазака каткин хамазаше икле. Шенмишкиле зале югда ацӀа, йизди землякын, цахи гали, Усман Афанди откӀунин китаб, шенмишкиле зале югда ацӀа ин китаб. Шенмиш зале югда къат кыманче откӀунин карбы гыргын ацӀа. Хамамыш откӀунин китаб, зы эскан джаванаршикле. Ши хика фикр ба аскандыр кучот крима. Ши шин атавбе ши сака Мухаммад пайгъамбар ки, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кадин дин водун. Шина да алан уша хаш сака дюзда мат каласкам. Бадал ди, интернетте ушим выступать ха. Шен сангой статья откӀун. Сат дец ангой джом откӀун. Смута хау, фитна хау, манчки дин карадеш водун. Дин водун пайгъамбар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, галенчи гараха келенка. Галенчи келенка, хама пайгъамбар ки, саллаллагьу алайгьи ва саллам, кадин дин водун, шина да мат каласкам. Ана деш шас чин дюзда. Дюзда эйгье имами. Илим муаллимыке хеб къоохьена кар вобна. Гьамма хед ман китаббы бадал дехьа шалхъа гьитхьыр. Имамни дуайсыд амин гьешши.